फुराबसी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ओ डम फुराबसी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी ताम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी ताम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी रेगे जम्‍मान छ्‌याम। ओ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी रेगे जम्‍मान छ्‌याम। प्रभुला जय जय लबारी कोइले जय जम्‍मान छ्‌याम। प्रभुला जय जय लबारी कोइले जय जम्‍मान छ्‌याम। चु है जम्‍बुलिङरी येशून हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। चु है जम्‍बुलिङरी येशून हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। येशूरी विश्‍वास लसरी जम्‍मान ताला स्‍वर्गरी छ्‌याम। येशूरी विश्‍वास लसरी जम्‍मान ताला स्‍वर्गरी छ्‌याम। डम्‍फु रबसी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ओ डम्‍फु रबसी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी ताम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी ताम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। हालेलुया। तिनी ह्राङदेन छ्‌याम ङा य्‍हाङनी जम्‍मान है ढिक्‍सी म्‍हन्‍मी प्रभुला य्‍हुल्‍सा य्‍हाङसे बातोःला। हालेलुया। र प्रभुदा चु वाइग्‍यामनोन ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसी तगै। साँच्‍चै नै है प्रभुला थे मायादा ढन्‍मा, प्रभुला थे जुन प्रभुसे य्‍हाङदा जुन ल्‍हुइ पिन्‍बा मुला थे ढन्‍मा चा है तिनी साँच्‍चै नै य्‍हाङला चु सेम चा फुरफुर ताङ्सी म्‍हन्‍मी है स्‍याइ म्‍हन्‍बा, कोइली चरीसे ह्रङ् लसी कोइ म्‍हन्‍बा तबा के आतबा ह्राङनी दुगुदा? हालेलुया। ङादाम तबा। हालेलुया। य्‍हाङदा चु तातोःला तिग्‍दा भिसम तिनी ख्रीष्‍ट येशूला थे खैमे आजिन्‍बा चोखो माया है दयामाया य्‍हाङसे याङ्बासे लमा य्‍हाङनी साँच्‍चै नै ताङ्सी म्‍हन्‍मी, य्‍हाङनी साँच्‍चै नै फुरफुर ताङ्सी म्‍हन्‍मी। जुन ताङ्बाला कारण चा हिन्‍ना तिनी य्‍हाङसे ख्रीष्‍ट येशूरी अनन्तता य्‍हाङसे याङ्बा मुला है। अनन्तताला सुरक्षा य्‍हाङसे ख्रीष्‍ट येशू न्‍हङरी य्‍हाङसे याङ्बा मुला। ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम य्‍हाङ निर्माण तबासे लमा य्‍हाङनी ताङ्सी म्‍हन्‍मी येशूला म्‍हाइगो लतोःमुला। हालेलुया। प्रभुदा म्‍हाइगो तगै। फेप्‍गौ, य्‍हाङनी अझै पनि जम तिगै वाइ दुगु य्‍हाङनी गोबान साँच्‍चै नै प्रभुदा म्‍हाइगो लइ। य्‍हाङनी चु धुइरी 95 नम्बरला भजनदा है येशूला लिच्‍छा ङा भ्रबा चुजी भिसी मान चु चा नेपाली वाइदा है तामाङरी ट्रान्सलेट लबा मुला। चु वाइ य्‍हाङनी गोबान साँच्‍चै नै प्रभुदा य्‍हाङसे चु सेमहेन्‍सेन म्‍हाइगो फुल्‍गे। तिनी येशूदेन छ्‌याम भ्रबारी य्‍हाङसे निर्णय लबा मुला के आरे है? येशूदेन छ्‌याम भ्रबा भिबा चा ख्रीष्‍ट येशूला है ख्रीष्‍ट येशूसे जसरी कष्टगदे भोगब लजी है येशू ख्रीष्‍टदेन तबा भिबा चा थे हिन्‍ना है। थेन्‍दा भिलामा य्‍हाङनी येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम सहभागी तसी म्‍हन्‍बा है ख्रीष्‍ट येशूला शरीरदा य्‍हाङसे निर्माण लइ। तिनी येशूला छान्‍दा य्‍हाङ म्‍हाइगो फुल्‍गे। फेप्‍गौ य्‍हाङनी चु धुइरी चु येशूला लिच्‍छा ङा भ्रबा चुजी दुनियादा ख्‍लासी क्रुसनोन पुइसी येशूला लिच्‍छा ङा भ्रबा चुजी भिसी मान चु वाइसे सुङ्बा मुला। फेप्‍गौ य्‍हाङनी साँच्‍चै नै चु वाइ गोबान प्रभुदा म्‍हाइगो लइ य्‍हाङ चु सेमहेन्‍सेन। फेप्‍गौ य्‍हाङनी चु वाइ गोबान प्रभुदा म्‍हाइगो लइ। येशूला लिच्‍छा ङा भ्रबा चुजी दुनियादा ख्‍लासी क्रुसनोन पुइसे येशूला लिच्‍छा ङा भ्रबा चुजी आदुङामी, आदुङामी, आदु, आदुङामी, आदुङामी। अब सिंगादा, अब सिंगादा, आमा सिंगा, जम्मन से, जम्मन सिंगादा, लासै मुनि, येशूला लिच्‍छा Kadilado adungami, adungami. Sabra sisuba, sabra sisuba, sinang la chule, sabra bindosi, ani de dona. येशूला लिच्‍छा ङा भ्रबा चुजी। आदोङ्‌आमे, आदोङ्‌आमे, ओ, आदोङ्‌आमे, आदोङ्‌आमे। येशूको पछि महिना लागि, येशूको पछि महिना लागि दुनियाँलाई त्यागी क्रुसलाई बोकी येशूको पछि महिना लागि फर्कदिन, फर्कदिन, साँच्‍चै नै फर्कदिन, फर्कदिन। आमाले मलाई, बुवाले मलाई, सबैले मलाई त्यागे तापनि येशूको पछि महिना लागि फर्कदिन, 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 फर्कदिन। माटोको मेरो छ्‌यान बङ्गुर, माटोको मेरो छ्‌यान बङ्गुर शरीर माटोमा फेरि नमिलेसम्म येशूको पछि महिना लागि फर्कदिन, फर्कदिन, ओ, फर्कदिन, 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 फर्कदिन। साँच्चै नै परमेश्वर येशू, तपाईँलाई महिमा, प्रभु, धन्यवाद ह्राङदा। साँच्चै नै ह्राङला लिच्छा ङनी भ्रबारी चुबा मुला। चु जम्बुलिङसे ङन्दा वास्तानोन आलसीनोन तापनि, जम्मान दुगुसे ङनी दुगुदा ख्लासीनोन तापनि, ङन्दा खालैसे माया आलसीनोन तापनि, ओ प्रभु, तिनी ह्राङसे सुङ्बा मुला कि, ङाइ तिनी संसारसे पिन्बा भन्दानोन चोखो माया तिनी ङाइ एन्दुगुदा पिन्ना। ङादेन छ्याम खउ भिसीमान ह्राङसे कबुल लबा मुला प्रभु आबा। थेन्तबासेलमा प्रभु साँच्चै नै ङनी ह्राङला लिच्छा भ्रबारी चुला प्रभु आबा। जम्मानसे ङन्दा दुनियाँसे ख्लासेनोन तापनि ङनी थेनी दुनियाँदा ख्लासीमान ङन्ना क्रुसदा पुइसीमान प्रभु आबा, तिनी ह्राङला लिच्छा ङनी भ्रबारी खबान मुला प्रभु आबा। ओ, आदोङ्‌आमे, आदोङ्‌आमे, फर्कन्‍दिन, फर्कन्‍दिन, ओ, आदोङ्‌आमे। आदोङ्‌आमे, फर्कन्‍दिन, फर्कन्‍दिन। येशूला लिच्‍छा ङा भ्रबा चुजी। दुनियाँदा ख्‍लासी क्रुसनोन पुइसी येशूला लिच्‍छा भ्रबा चुजी। आदोङ्‌आमे, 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 आदोङ्‌आमे। तपाईं बिना हाम्रो जीवनहरू मरुभूमि झैँ हामी लाग्दछ, सुक्खापनहरू हुँदछ। जब ह्राङ प्रभु ङन्‍ना गुङरी फेप्‍खला, ह्राङ ङन्‍ना गुङरी तजिउ भिसम, ङन्‍ना चु ल्‍हुइ दुगु साँच्‍चै नै ह्राङला मोलमसे प्‍लिङ्बा तला, ह्राङला मायासे प्‍लिङ्बा तला, ह्राङला शक्तिसे प्‍लिङ्बा तला। थेतबासेलमा प्रभु आबा, तिनी ङनी दुगुदा चु जम्‍बुलिङरी आबासे, ओच्‍छे आमासे ङनी दुगुदा जम्‍मानसे ख्‍लासीनोन तापनि प्रभु आबा, ह्राङला लिच्‍छा भ्रबारी ङनी खाइमै आख्‍ला, ङनी आदो खाइमै प्रभु आबा। तिग्‍दा भिसम साप्रासे स्‍होबा चु छ्‌यान बङ्गुर ङन्‍ना चु ल्‍हुइ, छिन्‍नङला चु ल्‍हुइदा साप्रारीन दोःसी आनितेधोना ह्राङला बचनरी प्रभु कोङ्‌ना लसीमान चिसीमान ह्राङसे लबा कबुलला ढन्‍सीमान चु जम्‍बुलिङरी ह्राङदा भ्रान्‍सी चिबा प्रभु आबा। ङाइ तिनी सोबारे आशा याङ्जी, येशूला दयामायासे। ङाइ तिनी सोबारे आशा याङ्जी, येशूला दयामायासे। चुसे ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। चुसे ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। साँच्‍चै नै ख्रीष्‍ट येशू ह्राङथोरी विश्‍वास लबासे लमा तिनी ङनी दुगुसे सोबारी चु जम्‍बुलिङरी आशा याङ्बा मुला। जुन आशा चा ह्राङ ख्रीष्‍ट येशू आफैनोन हिन्‍ना। ङन्‍ना महिमाला सम्‍पत्ति ह्राङनोन हिन्‍ना प्रभु आबा। ङन्‍ना जम्‍मानसे ह्राङनोन हिन्‍ना प्रभु आबा। थेतबासेलमा तिनी ह्राङथोरी ङनी भर परब तसीमान चिला। अनि ह्राङला छ्‌याम्‍दा जयजयकार लला प्रभु आबा। धन्‍यवाद फुल्‍ला चु धुइला लागिरी। ओ येशू आबा, ह्राङदा प्रशंसा तगै, म्‍होइगो तगै, म्‍होइगो तगै। लनी दिनी सेंगा दै हल्नो ना पिन्सै। चु जम्‍बुलिङरी ङा गिक चिन्तासै हो, लनी दिनी सेंगा दै हल्‍नो ना पिन्‍सै। चु जम्‍बुलिङरी ङा गिक चिन्तासै। तिलाई दुङल हरेङदा, तिलाई दुङल हरेङदा, परमेश्‍वरला मोलमसे झोला ङादा। परमेश्‍वरला मोलमसे झोला ङादा। हा, हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। हा, हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। साँच्चै नै प्रभु आबा, ह्राङला छान्‍डी सदन सदन म्‍होइगो तगै प्रभु आबा। तिनी ङन्‍ना गुङरी प्रभु आबा, ह्राङ साँच्चै नै छोन्‍बो दोबा मुला। ह्राङला दयामाया प्रशस्तन ङन्‍ना लागिरी मुला। थेतबासेलमा प्रभु आबा, सदन सदन ह्राङदा ङन्‍से म्‍होइगो फुल्‍ला प्रभु आबा। तिनी ङनी दुगुदा लनी दिनीसे य्‍हालनोन आपिन्‍सैनोन तापनि, चु जम्‍बुलिङरी ङनी गिकनोन सोसैनोन तापनि, तिलै ङन्‍दा प्रभु धुङ्गाल आरे, तर ह्राङला मोलम मुसम ङन्‍दा छ्योला, जुन मोलमसे लमा ङनी ह्राङ थोरी ङनी सोसी चिबारी आँट याङ्बारी खम्ला प्रभु आबा, जुन ङन्‍से शक्ति याङ खम्ला, थेन्‍दा लमा तिनी ह्राङला छान्‍दा ङन्‍से हालेलुया होसन्ना फुल्ला प्रभु आबा, साँच्‍ची नै ह्राङदा म्‍हैगो तगै, प्रशंसा तगै, चु धुइला लागिरी धन्यवाद फुल्ला। ङनी दुगुला गुङरी ह्राङला आत्मा फेप्‍खसी मान्‍बी रोलो दुसी रोलो स्‍युजी। अनि चु सेमेन्‍सेन फुल्बा आराधना म्‍हैगो ह्राङला छान्‍डी सदन सदन तगै भिबान चु प्रशंसा जम्‍मान मान सम्मान बुद्धि ज्ञान चु जम्‍मान सेला योग्यला परमेश्‍वर ह्राङनोन हिन्ना, ख्रीष्‍ट येशूला छान्‍डी ङन्‍से फुल्ला। येशू प्रभुला म्‍हैगो तगै, येशूको नाउँमा आमेन। हालेलुया। प्रभुदा म्‍हैगो तगै, य्‍हाङला येशूदा साँच्चै नै य्‍हाङला चु सेमेन्‍सेन तिनी य्‍हाङसे आराधना फुल्‍बा मुला। अनि जम्‍मान दुगुदा फेरि पनि स्वागत मुला। लानन लानन थुजिसी तगै जम्‍मान दुगुदा। तिग्‍दा हो भिसम तिनी साँच्चै नै है दो सदनलन दिनरी ह्राङ लसी मन ह्राङनी जम्‍मान फेप्‍खा स्‍युजी, ह्राङनी जम्‍मादान लानन लानन थुजिसी मुला। अनि ओसे जति पनि चुरी य्‍हाङदा अनलाइनरी च्‍या स्‍युबान मुला, अनि जति पनि चुरी छार दुगु जोइन तबान मुला, ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा चु सेमेन्‍सेन स्वागत दिला है त। अनि चु धुइरी य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन बाबाला लागिरी य्‍हाङला आस्‍याङ तयार तसी जिन्‍बा मुला है। अनि य्‍हाङला गुङरी मुला तिनीला य्‍हाङला बचनना लागिरी य्‍हाङला दीपक आस्‍याङ। अनि बचनना लागिरी निबा भन्दा अगाडि य्‍हाङनी बचनना लागिरी भन्दैनन् बचन पाङ्बा जाला लागिरी है प्रार्थना लइ। कति समयरी य्‍हाङसे बचनना लागिरी प्रार्थना लइ भिसी मन पाङ्मुला है। बचन चा अलरेडी सिद्ध तबा मुला, बचन चा अलरेडी सत शक्ति तबा मुला। थेन्‍दा बेलामा बचन पाङ्बा जाला लागिरी जामेला लागिरी चा य्‍हाङसे जैलेन प्रार्थना लदो मुला। हालेलुया। अनि चु प्रार्थनाला लागिरी ङा य्‍हाङला आमा त ङाइ पाङ्ला, चुरी ङाला तिनी चुरी आमा मुला है। ङाला आमा हिन्ना चुच्चा साइडपट्टि स्‍युबा, चुच्चापट्टि साइड स्‍युबा चा आङी हिन्ना है। जम्‍मान दुगुसे जकि कन्फ्युज त स्‍युमुन लला है। चुच्चापट्टि स्‍युबा खाला, चुच्चापट्टि स्‍युबा खाला भिसी मान्‍मी है। चुच्चापट्टि स्‍युबा ङाला आमा हिन्ना, चुच्चापट्टि स्‍युबा ङाला आङी हिन्ना है। साँच्चै नै ह्राङनी दुगुदेन छ्‌याम चौलाइसी मान सदन है परमेश्‍वरला छान्‍डी म्‍हैगो लम्‍याङ्मा लानन आशिषित तबा मुला य्‍हाङनी दुगु। हैनम? हैनम आमा? हैनम आङी? है, एकदम गुड। हालेलुया। ल, चु वचन पाङ्बा जाला लागिरी प्रार्थना य्‍हाङला फेरि आमसे लस्‍युला। तर य्‍हाङ थोगै स्‍युगो, जम्‍मादान लासो फ्‍याफुल्‍ला। नि वचन लागिरी प्रार्थना लैस्‍युगे, जम्‍मान ढिक्‍सी थोगै स्‍युगो, जम्‍मान ढिक्‍सी। हालेलुया। प्रभु ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। चु समयरी चु धुइरी सदल ह्राङला सिनगन्दा चु दिन चु मुन ह्राङ परमेश्‍वरला महिमा लगारे लबा लागिरी ह्राङसे पिन्‍जी स्‍युजी। ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। विशेष लजी ङाइ प्रार्थना लला प्रभु, चु धुइरी प्रभु ह्राङला वचन ङ्‌यान्‍बा लागिरी ङाइ जम्‍मान तयार दै स्‍यु मुला प्रभु। तिल्‍ला भिसम संसारला म्‍हिगदे चु दिनगदे म्राङ्बा आरे। साँच्‍ची नै प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा चु दिन ह्राङसे ङन्‍दा पिन्‍नु मुला। साँच्‍ची नै चु दिनले प्रभु ह्राङला वचन ङ्‌यान्‍बा लागिरी ङन्‍दा प्रभु ह्राङसे सेम पिन्‍स्‍युगो। तिल्‍ला भिसम ह्राङला जासे तिनीला दिनरी तिनीला समयरी वचन बचमान तोगै स्‍यु मुला। ह्राङला प्रभु ह्राङला वचन बाबा कोल्‍दा ह्राङ परमेश्‍वरसे रोले स्‍युगो। ह्राङला आत्मा चे ह्राङला कोल्‍दा रोले स्‍युगो। तिल्‍ला भिसम तिनी ह्राङला वचन बाबा कोल्‍दा जीवनरी ओ प्रभु ह्राङसे शक्ति पिन्‍जी स्‍युगो। तिनी चु वचन ङ्‌यान्‍सी प्रभु ङन्‍से खेरो लाबा आहिन। साँच्‍चै ङन्‍ना त्यो चु वचन ङन्‍ना सेमरी, ङन्‍ना परिवाररी, ङन्‍ना फ्यामिलीरी, ङन्‍ना जातिगत सोबा लागिरी प्रभु त्यो वचन चाहिँ ङन्‍दा उदाहरण पिन्‍गो। त्यो वचन चाहिँ ङन्‍दा सो। तिल्‍ला भिसम ह्राङला वचन चाहिँ ङन्‍दा सोला। तिल्‍ला भिसम ह्राङला वचन ङ्‌यान्‍बा जागदा जामेगदा ह्राङ परमेश्‍वर चाहिँ रोले स्‍युगो। तिनी संसार ज्ञान तिनी देश विदेश स्‍याम तिनी दोगसी स्‍युमुला। जम्‍मादान ते सेम गिन पिन्‍स्‍युगो। वचन ङ्‌यान्‍बाला लागिरी ते वचन प्रभु जम्‍माला सेमरी थान्‍बा लागिरी ह्राङ परमेश्‍वर चाहिँ रोले स्‍युगो। चु वचन धुइरी हबा बाधकदा समस्यागदा निन्दाराला थे आत्मागदा येशूला कासे खुसी पिन्‍गो। येशूला आत्मा चाहिँ छुटकारा ब्लेस पिन्‍गो। प्रभु ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। तिनी जम्‍मादान वचन ङ्‌यान्‍बा सेम यागारिन ह्राङसे पिन्‍स्‍युगो भिसी ङाइ ह्राङदा बिन्‍ती लला। जम्‍मान गेदाङ ह्राङला छ्‌यारी थान्‍बान मोलाम रीला येशू प्रभुला मिन्‍दी। आमेन। हालेलुया। प्रेस द लोर्ड। यला दा लाना लाना। ओके, परमेश्‍वरसे लाना मोलम जुगे ह्राङदा। फेप्‍खउ यानी चुदिरी ङाइ य्‍हाङनी दुगुसे आशा लबा मुला। ह्राङनी जम्‍मान दुगु वचन सान्‍दल लागिरी है तयार तसी जिन्‍बा मुला। अनि तिनीला य्‍हाङला गुङरी वक्ता, य्‍हाङला एल्डर दीपक घिसिङ आस्याङ है बचनना लागिरी चुरी तयार तसी जिन्‍बा मुला। चु बचनना समय धुइ ङा य्‍हाङला आस्याङदा ङाइ तन्‍दा। य्‍हाङ ताली रप्‍सी आस्याङदा स्वागत लइ। धन्यवाद। धन्यवाद। जय मसीह फ्याफुल्ला, दोसी तिनी ह्राङनीला गुङरी चु संगतिरी जोइन तम्याङ्बा मुला। ल्‍हानान जगै जोइन तम्याङ्बा चु जक्‍की समय ढिक्‍ना ला आम्‍ना ते जोइन त खम्‍बा आरे। तर दाहेन्‍से चा ङाइ खम्‍तेधोना चु संगतिरी ह्राङनीदेन छ्‌यामनोन जोइन तसी चु संगतिरी जोइन तबा ङाला सेम मुला। चु समयगदे ढिक्‍ना लबाला लागिरी ह्राङनीसे सदन प्रार्थना लसी पिनो, चु संगतिरी सदन जोइन तबाला लागिरी, हरेक हप्ता जोइन तबाला लागिरी। अझै य्‍हाङला मदन आस्याङ, पास्टर मदन लगायत य्‍हाङला जम्‍मा टिमदा एकदम ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। तिनी ङादा चु मौका पिन्‍सुजी। थेतबासेलमान ङा तिनी ह्राङनीला ङाच्‍छापट्टि चुरी चु वचन पाङ्बाला लागिरी ङाइ चु वचनग्‍याम जुन मोलम याङ्बा मुला, थेनोन ह्राङनीला गुङरी ङाइ थान्‍ना। ङाला काइ थेःमुला, हैन? ह्राङनीसे तिरेम चुसो या थीसी पिन्‍सम ङाइ गोला। ल, या, धन्यवाद मुला। तिगै लसी आथेःनी भिसम ह्राङनीसे चुसो तिगै, ह्राङनीसे छ्‌या थीसी अथवा तिगै सिग्नल पिन्‍सुगो। जनी ङाइ था तला। तिगै ङाला नेट चाहिँ कहिलेकाहीँ तिनगर जक्कर नेटला समस्या मुला, चु कहिलेकाहीँ तुरुन्त स्लो तसी डिस्कनेक्ट तमुला। थे धुइरी जक्की अप्ठ्यारो तला। या, ल्‍हानान ताम आपाङ्ना ङाइ वचनग्‍यामसेन ह्राङनीला गुङरी थान्‍ना। ह्राङनीदा चु था मुबान वचन हिन्‍ना, य्‍हाङ खालैदान एकदम था आरेबा, एकदम अनौठो वचन ङाइ भबा आरे, य्‍हाङ जम्‍मादान था मुबा। चु मूल चेला, अर्थात् प्रेरितला पुस्तकला 3 अध्यायला 1 पदहेन्‍से 10 पदधोनाला खण्‍डग्‍यामसे ङाइ तिनी तिगै ताम ह्राङनीला गुङरी थान्‍ना। चु वचनग्‍यामसे जुन मोलम ङाइ याङ्बा मुला, थे मोलम ङाइ ह्राङनीला गुङरी थान्‍ना। ङाइ चु ङाच्‍छा सरसर्ती पढब लला, ह्राङनीदेन छ्‌याम बाइबल मुसम ह्राङनीसे बाइबल रिसी खम्‍ला, आरेसम सान खम्‍ला। या, ङाइ पढब लगे, मूल चेला 3 अध्यायला 1 पदहेन्‍से 10 पदधोना। तिरेकुनु पत्रुसदेन यूहन्‍ना धिनना 3 बजेरी परमेश्‍वरला मन्‍दिररी निबान मुबा। थे धुइ चा प्रार्थना लबा धुइ मुबा। परमेश्‍वरला मन्‍दिर न्‍हङरी वाङ्बा म्‍हिगदेदेन छ्‌याम टाङगा ह्रीगै भिसी न्‍हबाहेन्‍सेन कुज्‍या मुबा म्‍हि गिकदा म्‍हिगदेसे सदन परमेश्‍वरला मन्‍दिररी वाङ्बा म्रापरी भसी थान्‍मुबा। थे म्रापदा जेबा म्राप भिसी भिमुबा। थे कुज्‍या म्‍हिसे पत्रुसदेन यूहन्‍ना परमेश्‍वरला मन्‍दिर न्‍हङरी वाङ्बारी छ्‌याइबा म्राङ्सी टाङगा ह्रीजी। जमाहेन्‍से पत्रुसदेन यूहन्‍नासे थे म्‍हिदा ज्‍यना लसी च्‍याजी। ओच्‍छे पत्रुससे थेदा, "ङन्‍दा च्‍यागो," भिसी भिजी। थेतबासेलमा थेनीगदेसे तिगै पिन्‍ना वा भिसी थे कुज्‍या म्‍हिसे थेनीगदेदा सेम लसी च्‍याजी। जमाहेन्‍से पत्रुससे, "ङादेन छ्‌याम म्‍हरदेन मुइ आरे, तर ङादेन छ्‌याम तिग मुला थे ङाइ एदा पिन्‍ना। नासरतला येशू ख्रीष्‍टला मिनरी ए रेःसी भ्रउ," भिसी भिजी। ओच्‍छे थेसे थे कुज्‍या म्‍हिला दाहिने यारी चुङ्सी थीजी। थीमैछ्‌याम थे कुज्‍या म्‍हिला काङदेन काङला जीजीरी भङ वाङ्‌जी। जमाहेन्‍से थे कुज्‍या म्‍हि डोङ रेःसी क्‍यारमार भ्रबारी छ्‌याइजी। ओच्‍छे भ्रबान छ्‌योङ्सी परमेश्‍वरला जयजयकार लबान थेनीगदेदेन छ्‌याम परमेश्‍वरला मन्‍दिररी वाङ्‌जी। ओच्‍छे जम्‍मान म्‍हिगदेसे थेदा भ्रबान लबादेन परमेश्‍वरला जयजयकार लबा म्राङ्जी। थेनीगदेसे थे म्‍हिदा परमेश्‍वरला मन्‍दिरला जेबा भिबा म्रापरी ह्रीसी चिबा चुनोन हिन्‍ना भिसी ङोसेजी। ओच्‍छे थे खम्‍बा म्राङ्सी थेनीगदे ल्‍हानान उदेक तजी। हालेलुया। चुरी य्‍हाङसे म्राङ्‌खम्‍ला कुज्‍या म्‍हि गिक चुरी खम्‍बा, हैन? कुज्‍या म्‍हि, अझै न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या। उतापट्टि बोला, उता बोला। न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या म्‍हि, है? न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या म्‍हिदा चुरी म्राङ्जी। तिरो चु मन्‍दिर न्‍हङरी, परमेश्‍वरला मन्‍दिर न्‍हङरी वाङ्बा, अझ जेबा भिबा म्रापरी चा सदन, अझ म्रापला ङामरी चा सदन ह्रीबाला लागिरी, ह्रीगै भिसी न्‍हमाहेन्‍सेन थे कुज्‍या मुबा म्‍हि थेरी ह्रीसी चिमुबा सदन। थेनोन थे म्‍हिम सदन थेरीन ह्रीसी चिमुबा। तर इजा पत्रुसदेन यूहन्‍ना चा तिग लसी प्रार्थना लबाला लागिरी, है? थेरी मन्‍दिर न्‍हङरी वाङ्बारी छ्‌याइमुबा। जमा मन्‍दिर न्‍हङरी वाङ्बारी छ्‌याइबा चा चु कुज्‍या म्‍हिसे म्राङ्जी। जमाहेन्‍से, "ओ, चुगदेसे पैसा पिन्‍ना तला," भिसी पैसा ह्रीबारी छ्‌याइजी। तर पत्रुसदेन यूहन्‍नासे तिग भिजी, है? "ङन्‍देन छ्‌याम म्‍हर मुइ तिगै आरे एदा पिन्‍बा लागिरी। तर जुनसे ङन्‍देन छ्‌याम मुला, थेनोनसे एदा पिन्‍ना।" है? पत्रुससे थे म्‍हिदा थेह्रङ् लसी पाङ्माहेन्‍से थे म्‍हिसेनोन, "ओ, चुसे तिगै पिन्‍ना वा?" भिसी च्‍याजी, है। तिनी य्‍हाङएनोन ग्‍यामरीक्‍यार निबा बेलारी, है, अझ तिरो मन्‍दिरक्‍यार खनैक्‍यार य्‍हाङ धोजी भिसम, मन्‍दिरला ङाच्‍छाक्‍यार निजी भिसम य्‍हाङसे ह्रीबा म्‍हिगदे ल्‍हानान म्राङ्मुला, है। थेरी मन्‍दिररी खबा म्‍हिगदेसे तिगै पिन्‍ना वा भिसी, है। थेरी म्‍हिगदेसे पिन्‍बा स्‍हेगदे, थे म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ह्रीबाला लागिरी थेरी मन्‍दिर निसी भबा ग्‍याम ग्‍यामला कुनी कुनीरी, हैन, ह्री भिसी, ह्रीबाला लागिरी म्‍हिगदे चिबा य्‍हाङसे म्राङ्मुला भिसम, चुरीनोन चु कुज्‍या म्‍हि, न्‍हबानहेन्‍से कुज्‍या मुबा म्‍हिएनोन तिग लसी चुरी ह्रीबाला लागिरी चिजी चुरी। चुरी ह्रीबाला लागिरी चिबासे लमा तिग लजी? श्री पत्रुसदेन यूहन्‍ना निमा न्‍हङरी वाङ्बारी छ्‌याइमा ह्रीदोजी भिसी, पैसा पिन्‍ना तला भिसी ह्रीबारी छ्‌याइजी। तर पत्रुससे तिग भिजी? "ङन्‍देन छ्‌याम एदा पिन्‍बा लागिरी म्‍हरदेन मुइ आरे। तर ङन्‍देन छ्‌याम जुन स्‍हे मुला, थे स्‍हे एदा पिन्‍ना।" इसी, जमाहेन्‍से थेरी स्‍हे तिगै पिन्‍ना वा भिसी थेसेनोन सेमहेन्‍सेन च्‍याजी। सेमहेन्‍सेन च्‍याजी। अझै जमाहेन्‍से तिग लजी चुरी, हैन? थे कुज्‍या म्‍हिदा पत्रुससे भिजी, हैन? थेला यारी, दाहिने यारी चुङ्सी चाहिँ थीजी। थीमै छ्‌याम थे कुज्‍या म्‍हिला या, तिरो काङला थे जोर्नी जोर्नीरी, हैन? जी जीरी तिग तजी, बङ वाङ्जी, शक्ति वाङ्जी। थे शक्ति खमै छ्‌याम थे भ्रजी, थेरी क्यार मार भ्रजी, छ्याङ छ्‌योङमान ताङमान एकदम परमेश्‍वरला जय जयकार लबारी छ्‌याइजी। परमेश्‍वरला जय जयकार लबा थे म्राङ्जी म्‍हिगदेसे, जमाहेन्‍से ओहो, चु म्‍हि मी तितिर थेरीन ह्रीसी चिबा म्‍हि मुबा, थे जेबा म्रापरी ह्रीसी चिबा म्‍हि हिन्‍ना चु। तर चु म्‍हि दान्‍देम चु खाह्रङ् लसी भ्रजी? थेरी एकदम म्‍हिगदे उदेक तजी, हैन? य्‍हाङसे चुग्‍यामसे तिग था तला भिसम, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा तिनी खाह्रङ्बा शक्ति पिन्‍बा मुला। य्‍हाङदा तिग तिग तामग्‍यामसे य्‍हाङदा फेबा मुला। नइबा तामग्‍यामसे य्‍हाङ खाह्रङ् लसी थोन्‍खम्‍ला? हैन, आज्‍यबा तामग्‍यामसे, सुसेरग्‍यामसे य्‍हाङ खाह्रङ् लसी फन्‍बारी खम्‍ला? य्‍हाङला सेमला रोगगदे, य्‍हाङला ल्‍हुइला रोगगदे खाह्रङ् लसी फन्‍खम्‍ला? य्‍हाङसे थे ताम चुग्‍यामसे था याङ्‌खम्‍ला, है। तिसम परमेश्‍वररी तिगै ताम तबारी आखम्‍बा ताम तिगैनोन आरे, हैन? य्‍हाङसे मत्ती 19 ला 26 रीनोन च्‍याखम्‍ला। थेरी येशू ख्रीष्‍टसे तिग म्‍हिला लागिरी तबारी आखम्‍बा अथवा म्‍हिसे लबारीन आखम्‍बा गेगदे चा परमेश्‍वरसे लबारी खम्‍ला। अथवा परमेश्‍वरसे जे, म्‍हिला लागिरी गाह्रो गेगदे परमेश्‍वरला लागिरी तिगैनोन आहिन। परमेश्‍वरला लागिरी जम्‍मान ताम तबारी खम्‍ला। म्‍हिला लागिरी तबारी आखम्‍बा ताम, म्‍हिला लागिरी तनोन आखम्‍बा गे परमेश्‍वरला लागिरी थे तबारी खम्‍ला। त परमेश्‍वरसे थे लबारी खम्‍ला भिसी थेरी सुङ्बा मुला येशू ख्रीष्‍ट, है। थेतबासेलमा य्‍हाङला लागिरी चा गाते तिनी समस्या, हैन, मुला। गातेवटा समस्या, गातेवटा चा सुसेर गाते, य्‍हाङसे य्‍हाङला लागिरी एकदमनोन तबारीन आखम्‍बा, फान्‍बारीन आखम्‍बा खाल्‍ला य्‍हाङसे म्राङ्ला, हैन। कोइ समस्यागदे य्‍हाङ तल गदे ले उजु थे समस्याला समाधान लबाला लागिरी य्‍हाङसे समस्याला समाधानगदे माइला य्‍हाङसे। थे समस्याग्‍यामसे खाह्रङ् लसी थोन्‍बा, थे थोन्‍बा ग्‍यामगदे य्‍हाङसे माइला। तर थे ग्‍याम माइमा बेली य्‍हाङ कहिलेकाहीँ ब्‍लप्‍ला, है? ओ, चुह्रङ् लसे आतबा, थेह्रङ् लसे आतबा, चु लमै आतबा, थेह्रङ् लमै आतबा, थेदा पाङ्‌मै आतबा, फलानादा ढिस्कन खाल जुन पाङ्सैन आतबा। खानैग्‍यामसेन थे समस्याला समाधान अथवा थे समस्याग्‍याम य्‍हाङ थोन्‍बा ग्‍याम य्‍हाङसे कहिलेकाहीँ आम्राङ। तर थे धुइरी य्‍हाङसे तिग लतोःला भिसम, य्‍हाङसे परमेश्‍वरथोरी य्‍हाङसे भर लजी भिसम, हैन, चु न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या म्‍हिसे पत्रुसदेन यूहन्‍नाला तामथोरी भर लजी। पत्रुससे खाल्‍ला शक्तिग्‍यामसे पाङ्जी भिसम थे ताम परमेश्‍वरला शक्तिग्‍यामसे, पवित्र आत्‍माला शक्तिग्‍यामसे, हैन, येशूसे पिन्‍बा थे अधिकारग्‍यामसे पत्रुससे चुरी चा पत्रुससे चु कुज्‍या म्‍हिदा पाङ्जी, थे ताम पाङ्जी, हैन। एदा पिन्‍बाला लागिरी ङन्‍दा तिगैनोन आरे, ङन्‍देन छ्‌याम म्‍हर मुइ आरे, तर जुन स्‍हे मुला थे पिन्‍ना। पत्रुससे पिन्‍बारी म्‍हाइबा स्‍हे जतिक मुला, थेदा थे सुसेरग्‍यामसे थेला थे न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या भ्रबारी आखम्‍बा म्‍हिदा भ्रना लखम्‍बा स्‍हे पिन्‍बान मुबा, हैन। थे जतिक हिन्‍ना परमेश्‍वरला वचन हिन्‍ना। प्रभु येशू, तिरो पत्रुससे तिग भिसी, है, यारी थीसी रेःगो, भ्रउ। जम्‍ने थे तुरुन्‍तनसे विश्‍वास लसी भ्रजी, जम्‍ने थेरी तिग तजी? थे भ्रबारी खम्‍जी। न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या म्‍हि भ्रबारी खम्‍जी, है? य्‍हाङसे गन्‍ती अथवा ज्‍याबाला किताब 11 ला 23 री च्‍याजी भिसम थेरी तिग पाङ्बा मुला भिसम थेरी, हैन, परमेश्‍वरला शक्ति तिग कम तबा मुला? है? परमेश्‍वरला शक्ति तिग कम तबा मुला? कम तबा आरे। ङाइ चुरी तामाङरी पढब लागे। ह्राङनीदेन छ्‌याम जा आरे, ङाइ ङादेन छ्‌याम चुरी मुबा जा ङाइ पढब लला। गन्ती 11 ला 23। चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिइ मुला, हैन। जमाहेन्‍से परमप्रभुसे मोशादा चुह्रङ् भिसी सुङ्जी, तिग ङा परमप्रभुला शक्ति घडप तबा मुला? दाहेन्‍से ङाइ एदा पाङ्बा ताम पूरा तला कि आत भिबा एसे योनान म्राङ्ला, है। चुरी तिग ङा परमप्रभुला शक्ति घडप तबा मुला? दाहेन्‍से ङाइ तिग तिग तला भिसी पाङ्बा मुला, थे जम्‍मान तबा एसे म्राङ्ला। थेला य्‍हाङला परमप्रभुला शक्ति चा खाइमै घडप आत। य्‍हाङला परमेश्‍वर खाइमै कमजोर आत। तिलाएनोन परमेश्‍वरसे उदेकला गे लखम्‍मुबा, तिनीनोन लखम्‍मुला, न्‍हङगरएनोन लखम्‍ला। मतलब, ङाच्‍छाएनोन परमेश्‍वरसे उदेकला गे लखम्‍मुबा, धन्‍देनोन लखम्‍मुला, लिच्‍छाएनोन लखम्‍ला। परमेश्‍वरसे लबारी आखम्‍बा, थे परमेश्‍वरला लागिरी तनोन आखम्‍बा तिगैनोन आरे, हैन? थेतबासेलमा परमेश्‍वर चा य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला। थेतमा परमेश्‍वर, तिनी य्‍हाङसे, हैन, परमेश्‍वरथोरी भर लबा मुला, येशूथोरी भर लबा मुला, हैन। येशूला मिनग्‍यामसे य्‍हाङसे तिग लबा मुला? परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङला सम्‍बन्‍ध तबा मुला, हैन। येशू ख्रीष्‍ट चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी, य्‍हाङदा पापग्‍याम थार्ना लबाला लागिरी, य्‍हाङदा सोना लबाला लागिरी, य्‍हाङदा परमेश्‍वरला सन्‍तान स्‍होबाला लागिरी येशू ख्रीष्‍ट चा य्‍हाङला लागिरी मध्यस्थकर्ता दोसी फेप्‍खजी। थेतबासेलमा प्रभु येशूसे य्‍हाङदा थार्ना लबाला लागिरी कलवरी ग्राङरी फेप्‍सीनम क्रुसरी टाँगब तसी फेरि सिजी, है। जम्‍मान ह्राङला ल्‍हुइरी मुबा जम्‍मान का पूरण निना लजी, थोप्‍पा गिक सुद्धा बाँकी आथान्‍नी। चे अन्तिमरी येशू ख्रीष्‍टसे ह्राङला सा निबा भन्‍दा ङाच्‍छा तिग सुङ्जी? येशूसे दाहेन्‍से जिन्‍जी। मतलब जम्‍मान दोपदोपला शक्तिला थे शक्तिगदे दाहेन्‍से जिन्‍जी। एनीगदेदा न्‍होङ्ना लबारी म्‍हाइबा थे शक्तिगदे दाहेन्‍से कमजोर तसी जिन्‍बा मुला, थेला शक्ति मासी जिन्‍बा मुला, नर्गला थे शक्तिगदे कमजोर तसी जिन्‍बा मुला, थेला शक्तिगदे मासी जिन्‍बा मुला। एनीगदेदा सुसेर खाना लसी एनीगदेदा सेम सिना लबा थे शक्तिगदेला शक्ति जम्‍मान कमजोर तसी मुला। थेनीला थेला शक्ति मासी जिन्‍बा मुला। दाहेन्‍से एनीगदेसे ङाथोरी भर लउ, एनीगदेसे ङाग्‍याम शक्ति याङ्ला। परमेश्‍वरसे, प्रभु येशूसे थेनोन सुङ्मुला। हैन? थेनोन सुङ्बासे लमा तिग तजी? तिनी य्‍हाङसे येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबासे लमा तिनी ह्राङदेन ङाइ येशूला मिनरी आखम्‍बा म्‍हिगदेदा प्रार्थना लबा धुइरी थेरी खम्‍मुला। हैन? थेरी उदेकला गेगदे तमुला। ठीक है? थेरी य्‍हाङसे परमेश्‍वरथोरी भर लबा मुला। येशूथोरी य्‍हाङसे भर लबा मुला। विश्‍वास लबा मुला येशूथोरी। थेतबासेलमा ह्राङदेन ङाइ येशूथोरी भर लजी भिसम, परमेश्‍वरथोरी भर लजी भिसम, तबारी आखम्‍बा ताम तिगैनोन आरे। थेतबासेलमा येशूदा य्‍हाङसे विश्‍वास लबा ह्राङदेन ङा चा तिग हिन्‍ना भिसम, परमेश्‍वरग्‍यामसे जम्‍मान नइबा शक्तिगदेदा, रोग सुसेरगदेदा, मङमुङला शक्तिगदेदा, मङमुङदा ताप्‍बा अधिकार ह्राङदेन ङाइ याङ्बा मुला। हैन? हालेलुया। हैन? ह्राङदेन ङाइ थे अधिकार याङ्बा मुला। भिसम ह्राङदेन ङाइ दोसी तिग्‍दा ह्राङदेन ङा लोङ्‌तोःजी, हैन? ह्राङदेन ङाइ तिग्‍दा शङ्का लतोःजी? परमेश्‍वरसे तिनी य्‍हाङ, हैन? धन्‍दे य्‍हाङला लागिरी एकदमनोन चुनौतीला ताम, हैन? एकदमनोन अप्ठ्यारो, विश्‍वास लबाला लागिरी एकदमनोन अप्ठ्यारो, गाह्रो तना लबा तामगदे ल्‍हानान मुला चु जम्‍बुलिङरी, हैन? इजा, हैन? मेडिकल साइन्ससे तिग पाङ्ला, है? मेडिकल साइन्ससे हरेक रोगला अनुसन्धान लला। अझै चु रोग चा वंशग्‍यामसेन खबा वंशानुगत रोग हिन्‍ना। चु रोग चा फान्‍बारी आखम। चु रोग चा सोधेधोना मान चतोःला। चु रोग खाइमै आफान। चु रोग चा फान्‍नोन खम्‍बा रोग आहिन भिसी हरेक रोगला अनुसन्धान लसी मेडिकल साइन्ससे पाङ्‌मुला। तर बाइबलरी च्‍याजी भिसम, हैन, चुरी परमेश्‍वरला ङाच्‍छा निसी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम, परमेश्‍वरथोरी य्‍हाङसे विश्‍वास लजी भिसम, येशूथोरी य्‍हाङसे विश्‍वास लजी भिसम, मेडिकल साइन्ससे तबारी आखम भिबा तामएनोन येशूला मिनरी पूरा तला। हालेलुया। येशूला मिनरी पूरा तला। चुरी कुज्‍या म्‍हि, न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या म्‍हि, तिग मेडिकल साइन्ससे थेदा भ्रबारी खम्‍ला भिसी पाङ्ला? आपाङ्ना नाबाङ, है? मेडिकल साइन्ससे थे फान्‍नोन आफान भिसी प्रुफ लबा ताम हिन्‍ना, है? तर येशूला मिनरी न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या म्‍हिएनोन तिग तजी? डोङ रेसी भ्रजी। ओच्‍छे परमेश्‍वरला महिमा लजी, परमेश्‍वरला जय जयकार लजी। यदि ताङ्जी, स्‍याजी परमेश्‍वरला, हैन? तिनी ह्राङदेन ङाइ तिग लबाइकेन मुला? ह्राङदेन ङाइ तिनी तिग लबाइकेन मुला? येशूथोरी ह्राङदेन ङाइ खाह्रङ् लसी भर लबा मुला, है? येशूथोरी ह्राङदेन ङाइ खाह्रङ् लसी विश्‍वास लमुला? येशूसे सुङ्बा वचन ह्राङदेन ङाइ खाह्रङ् लसी च्‍याबा मुला? थे ताम चा ह्राङदेन ङाला लागिरी तिनी महत्त्वपूर्ण ताम हिन्‍ना, एकदमनोन घ्रेन ताम हिन्‍ना, है? ह्राङदेन ङाइ येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा तामदा, येशू ख्रीष्‍टला बचनदा, येशू ख्रीष्‍टसे लबारी खम्‍ला भिसी जुन विश्‍वास लबा मुला, थे विश्‍वासरी शङ्का आलना तिनी ह्राङदेन ङाइ येशूला मिनरी घोषणा लजी भिसम तबारी आखम्‍बा ताम तिगैनोन आरे। तिनी येशूला मिनरी सिबागदेएनोन सोबा मुला, है? तिनी येशूला मिनरी डाक्‍टरसे फान्‍नोन आफान भिबा, दाहेन्‍से सोनोन आसो भिबा म्‍हिएनोन सोबा मुला, है? तिनी भन्‍दा, हैन, 10 वर्ष, 10 15 वर्ष ङाच्‍छा ल, घटना गिक हिन्‍ना, हैन। थे आङा दान्‍देनोन तिरो ङन्‍ना चजरीन मुला, हैन। थे आङा चा तिजो तिरो बिरामी तसी ङाच्‍छा बिरामी तजी, बिरामी तबा नेन्‍से, थे तिरो सुखमा नेन्‍से, खाइमाम बोन्‍बो त उन्‍बा, खाइमाम डाक्टर त उन्‍बा, तिग तिग लमा, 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 लमा एकदमनोन झन सिरियस तबान निजी, हैन? सिरियस तबान निजी, सिरियस तबाले अन्तिमरी थे आङाला जहान विदेशरी मुबा, विदेशग्‍यामसे ह्राङला जहान बिरामी तजी भिसी खबर खम्‍ना नेन्‍से नेपालरी धोखजी, जनी उपचार लबाला लागिरी थान्‍जी। उपचार लबाला लागिरी हस्पिटलरी भोर्जी, मुन्‍तिरीरी 50,000 जिन्‍जी, हैन? हस्पिटलरी ओटी मुन्‍तिरी थान्‍बाला लागिरी, है, मुन्‍तिरी थान्‍बा त चेकअप लबा तिग ल। ओजी हस्पिटलसे, डाक्टरसे तिग था याङ्जी भिमा, मिर्गौला फेल तबा म्राङ्जी, हैन? मिर्गौला फेल तबा, जमाहेन्‍से अर्गुन सरकारी हस्पिटलरी भोर्गो भिसी थे रिफर लजी, थे डायलिसिसला लागिरी रिफर लजी। जमाहेन्‍से थे सरकारी हस्पिटलरी बसी डायलिसिसला लागिरी थेरी रिफर लबा इलाम थेरी बसी थेरी दोसी अर्गु गाते एउटा रिचेक लजी, जमा टिबीनोन, टिबीसे स्‍याप्‍पै था याङ्जी, डाक्टरसे पत्ता लजी, ओदासे मिर्गौला निनोन फेल तबा म्राङ्जी, हैन? सुर अझै फोक्सोसे, अझ टिबीसे स्‍याप्‍बासे लमा फोक्सोसे गे लबान ख्‍लाबा, गे फोक्सो एकदम अझ टिबीसे चसेन जिन्‍बा। थेतबामा डाक्टरसे अन्तिमरी चा उपचार लना लना डाक्टरनोन हरेस तजी, हैन? डाक्टरलान सेम सिसी डाक्टरसे तिग भिजन, दाइन्‍जे चु म्‍हि आता, दिमरी भोर्गो, थेदा तिग तिग चाइ म्‍हन्‍बा थेनोन पिन्‍गो। तर म्‍हि चा चखम्‍बा खाल्‍ला आरे दोसी, हैन? हस्पिटलरी भर्ना लबा कुनुहेन्‍से अचेत अवस्था, बेहोसला बेहोसनोन, हैन? एजा पुरान थोबोहेन्‍से काङदोना टाङसी म्‍हिमी, हैन? एकदमनोन घ्रेन, एकदम पुरान घ्रेन, एकदम घ्रेन म्राङ्बा म्‍हि। अनि जमाहेन्‍से थे खबर खजी, ङादेन तिरो थे बिरामीला आफन्त, जमाहेन्‍से थेरी हस्पिटलरी निसी रूप तजी, जमा थेरी रूप तबा वेली थेरी ताम लजी, थे आङाला जहानदेन छ्‌याम ताम लसी जम्‍ले प्रार्थना लबाला लागिरी हस्पिटलग्‍यामसे तेजी। डाक्टरसे चा सिला भिमुबा, आसो भिमुबा। मिर्गौला निनोन फेल मुला भिमुबा। चबा स्‍हेगदे थे सोल आखम्‍बासे लमा, तिग्‍दा पाइपग्‍यामसे थे लिक्विड ख्‍वातोःमुबा, हैन? अनि हस्पिटलग्‍यामसे तेजी, थेह्रङ्बा म्‍हिदा डाक्टरसे जे जे चबा सेम, थे चबालाई मान्‍ना थेनोन पिन्‍ना भिजी। अब सुङग्‍यामसे चबारी खम्‍सन्‍का, अब म्‍हिम ताप्‍ना नापाङ मुला, हैन, पुरान अचेत मुला भिसम थेह्रङ्बा म्‍हिदा खाह्रङ् लसी चबा पिन्‍बा भिसी उदेकला ताम हिन्‍ना य्‍हाङला लागिरी, हैन? तर निश्चय थेला जहानदेन, थे आङाला जहानदेन छ्‌याम ताम लजी। जमाहेन्‍से हस्पिटलग्‍याम तेजी, थेकुनु थान्‍बा ग्‍ला आरेबा, थे बिरामी आङाला आफन्‍तलान दिम मुबासे लमा थे दिमरी, थेला आफन्‍तला दिमरी थान्‍जी। जमाहेन्‍से थेरी थान्‍सी हरेक दिन प्रार्थना लबाला लागिरी थेरी ङनी निबारी सुरु लजी। जमाहेन्‍से थेरी प्रार्थना लमा, लमा, लमाहेन्‍से न्‍हङगरदङहेन्‍से, हैन? जमाकुनु बमैकुनु बम निन्‍से हस्पिटलग्‍यामसे थेरी दिमरी धोखमा निन्‍से, अनि तुरुन्‍तन प्रार्थना लबाला लागिरी थेरी जम्‍मा तजी। इन्‍से फेरि प्रार्थना लजी। प्रार्थना थे कुनु नेसेहेन्‍सेन थेसे, थेदा पाइपग्‍यामसे ङाच्‍छा ख्‍वातोःमुबा, तर थेसे तिग लजी? थे खोले, है, खोले चा सुङग्‍यामसे ह्राङसेन सोल्‍खम्‍बा तजी, हैन? जमाहेन्‍से तिनी न्‍हङगर भिसी ग्‍वाल्‍से ग्‍वाल्‍से लमा थेल पुरान थे ब्रखम्‍बा तजी। हैन? पुरान ब्रखम्‍बा तजी। अझ थोबोहेन्‍से काङदोना टाङबा म्‍हि न्‍हङगरदङनेन्‍से पुरान थे टाङबा स्‍योप्‍पन स्‍योप्‍पन निजी, हैन? मबन मबन निजी। जमाहेन्‍से पुरा ङाच्‍छा म्‍हि चुत्तेबा मुबा, हैन? चुह्रङ् लसी यानी चुङ्मा सुद्धा आस्‍याप्‍बा खाल्‍ला म्‍हि मु भिसम लिसा म्‍हिमी, हैन? एकदमनोन फुलामैनोन रिल्ला ह्रङ्‌बा म्राङ्बा तजी क्या। एकदम अब पुरा कतै 5-6 महिना बिरामी तबा म्‍हि, हैन? 20-22 दिन ज पुरान अचेत अवस्थारी तबा म्‍हि थेह्रङ्बा। लिसा प्रार्थना लमा, लमा, लमा थेला ना त किडनीरी समस्या मुबा, ना तिग मुबा। लिसा चेकअप लबारी निबा बेला तिगैनोन आरेबा, हैन? अन्तिम थेला ज टिबीला मान चा ङाच्‍छा नि चबासे लमा थेसे टिबीला मान चा पुरान 8 महिना चतोःबासे लमा थे चजी है, गुङरी थे ख्लाबा ख्लाबारी यात भइलामा थे चा पुरान तजी। तर अर्को तिगैनोन समस्या आरेबा। दान्‍दे थे आङा, हैन, दान्‍दे थेनोन आङाला दिमरी चर्च मुला। थे आङा दान्‍दे ह्राङला व्यवसाय लसी स्‍यु मुला। हालेलुया। थेला परमेश्‍वरसे तिगैनोन उजो आरे। परमेश्‍वरला लागिरी तबारी आखम्‍बा ताम तिगैनोन आरे, है? परमेश्‍वरला लागिरी चा तनोन आखम्‍बा ताम तिगै। य्‍हाङला लागिरी चा डाक्टरसे ओ चु तबारी आखम, थे तबारी आखम भिला। कहिलेकाहीँ य्‍हाङला समस्यागदे खला, थे समस्यागदे चा ओहो चु समस्याग्‍याम ङा खाह्रङ् लसी थोन्‍बा, चु समस्याग्‍याम ङा थोन्‍म्‍याङ्सम तसै मुबा, चु समस्याग्‍याम थोन्‍बा ग्‍यामनोन आस्‍याप्‍नी भिला। तर थे धुइरी चा य्‍हाङसे येशूदा च्‍याजी भिसम येशूसे ह्राङदेन ङाला लागिरी ग्‍याम स्‍होसी पिन्‍ना। चु न्‍हमाहेन्‍सेन कुज्‍या मुबा म्‍हिसे पत्रुसदेन छ्‌याम तिगै मुला भिबा ताम म्राङ्जी। पत्रुसदेन छ्‌याम तिगै मुला भिबा ताम म्राङ्माहेन्‍से थेसे पत्रुसदा च्‍याबाला च्‍याबान लजी। पत्रुसदेन यूहन्‍नादा, पत्रुसदेन यूहन्‍नादा च्‍याबाला च्‍याबान लमाहेन्‍से पत्रुससे तिग लजी? यारी, दाहिने यारी थीसी थीजी थेदा। थे जुरुक्‍कन रेःजी। थे भ्रबारी खम्‍जी, थेला काङला झिझिरी थेला शक्ति वाङ्‌जी। शक्ति वाङ्माहेन्‍से थे तिग लजी? जुरुक्‍क रेःसी थे स्‍याबारी छ्‌याइजी, परमेश्‍वरला जय जयकार लबारी छ्‌याइजी। हालेलुया, प्रशंसा भिसी थे पुरान स्‍याबारी छ्‌याइजी। तिनी ह्राङदेन ङाला लागिरीन गातेवटा समस्यागदे मुतला है। तिनी ह्राङनीला से लागिरी तिगै समस्या मुतला। जुन समस्याला लागिरी ह्राङसे चा है, ह्राङ छेबल छेबल मुतला थे समस्यादेन छ्‌याम। थे समस्या त खह्रङ् लसी ङाला जीवनग्‍यामसे भ्‍याङ्‌बा, खह्रङ् लसी ङा थे समस्याग्‍याम थोन्‍बा भिसी ह्राङसे ग्‍याम म्‍हाइबान मुतला। ह्राङ चुदे थे खजिबै समस्यारी मुला, खजिबै तामला अधीनरी मुला, थेला धीरी ह्राङ मुला, ह्राङ लोङ्‌बा मुला भिसम ह्राङसे थे लोङ्‌मुना लबा तामदा आहिन, थे समस्यादा आहिन, येशूदा स्‍हीगो। येशूदा स्‍हीमाहेन्‍से ह्राङला थे समस्या गदेबेलरी ह्राङग्‍यामसे थोन्‍सी निला। ह्राङ खदेबेलरी थे समस्याग्‍याम बाहिर थोन्‍सी जिन्‍जी, थे ताम ह्राङसे था आयाङ्‌बान ह्राङ थोन्‍सी जिन्‍बा तला। ह्राङला लागिरी थे समस्याग्‍याम थोन्‍बा ग्‍याम ह्राङसे याङ्सीनोन ह्राङ बाहिर थोन्‍सी जिन्‍बा तला। हालेलुया। थेतबासेलमा य्‍हाङसे तिनी जब तबारी आखम, ङाइ चु लबारी आखम भिसी य्‍हाङला सेम सिबा खाल्‍ला तामगदे म्राङ्ला। थे बेलरी य्‍हाङसे येशूदा च्‍याजी भिसम थे तामग्‍यामसे य्‍हाङ तुरुन्‍तन थोन्‍खम्‍ला। य्‍हाङ थे समस्याग्‍यामसे, थेह्रङ्बा आपत विपतग्‍यामसे य्‍हाङदा बाहिर तेःबा चा येशू हिन्‍ना। थेतबासेलमा येशूसे य्‍हाङदा थेग्‍यामसे तेःसी जिन्‍बा मुला। थेग्‍याम थोन्‍बा, थे ग्‍याम य्‍हाङदा उन्‍सी जिन्‍बा मुला। थेग्‍याम थोन्‍बाला लागिरी य्‍हाङदा चा येशू ख्रीष्‍टसे ह्राङग्‍यामसेन य्‍हाङदा ढाना लबा मुला। तिनी येशूग्‍यामसे य्‍हाङसे ढाबा मुला जम्‍मान थोरी, नइबा ताम थोरी, मङमुङला शक्ति थोरी, शैतानना शक्ति थोरी, शैतानना जम्‍मान झाल जेल थोरी। तिनी य्‍हाङ येशूग्‍यामसे ढाबा मुला। येशूदा य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम थे जम्‍मान तामगदे य्‍हाङग्‍यामसे थे ह्राङनोन यार्सी निला। तिग्‍दा भिसम येशूला मिनरी शक्ति मुला। तिनी ह्राङदेन ङा न्‍हङरी चा येशू ख्रीष्‍ट मुला। परमेश्‍वर धन्‍छ्‌याबा मुला तिनी ह्राङदेन ङा न्‍हङरी। थेतबासेलमा ह्राङदेन ङादा म्राङ्मैछ्‌याम शैतानएनोन थुरथुर तसी यार्मुला। तिग्‍दा भिसम ह्राङदेन ङादा आहिन थेसे, ह्राङदेन ङादा म्राङ्मा थेसे येशूदा म्राङ्ला ह्राङदेन ङा न्‍हङरी। थेतबासेलमा थे ह्राङनोन थुरथुर तसी यार्ला है। थेतबासेलमा ङाइ अन्‍तिमरी ह्राङनीदा चुनोन पाङ्ला, ह्राङनी खजिबै समस्यारी मुला, खजिबै सुसेर ह्राङनीदा छ्‌याम मुला, ह्राङनीदा डाक्‍टरसे आखम, दाहेन्‍से चु चा जिन्दगीभर सोधेधोना ह्राङसे चु लागिरी मान सोल्‍तोःला भिसी ह्राङदा पाङ्तला डाक्‍टरसे, हैन? खजिबै समस्या ह्राङला, ह्राङदेन ह्राङ थे खजिबै समस्याग्‍याम थोन्‍बारी ह्राङ ग्‍याम म्‍हाइबान मुतला। ह्राङ लोङ्आतोः। येशू ह्राङदेन छ्‌याम मुला। परमेश्‍वर ह्राङदेन छ्‌याम मुला। पवित्र आत्‍मा ह्राङदेन छ्‌याम मुला। ह्राङसे येशूदा स्‍हीगो। ह्राङ थे जम्‍मान समस्याग्‍याम थोन्‍नोन थोन्‍ना। पुरान थोन्‍ना है। ह्राङ थोन्‍सी जिन्‍बा मुला है। तिग्‍दा भिसम येशूसे य्‍हाङला लागिरी थे ग्‍याम सोसी जिन्‍बा मुला। हालेलुया। या, बचन त चुरीन थान्‍ना। दोःसीला समय ङाइ य्‍हाङला कोन्‍दा पिन्‍ना, इसहाक कोन्‍दा। या, जम्‍मादान जय मसीह, फ्‍याफुल्‍ला। जय मसीह। य्‍हाङला आस्‍याङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुचिसी धागे तिग्‍दा हो भिसम परमेश्‍वरला शक्तिशाली है छोन्‍बो वचन य्‍हाङला गुङरी है आस्‍याङसे पाङ्स्‍युजी। साँच्‍चीन य्‍हाङनी जम्‍मान दुगु ल्‍हानान आशिषित तबा मुला। थे